Mersi bokou Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou mon bann koleg Manm Lasanble, bann zanfan ki dan galeri e tou lezot viziter e tou dimoun ki a lekout. Mr Speaker, pandan bokou lannen lepep Seselwa in trouv li dan en sityasyon kot malgre i ti annan li en Konstitisyon ki rekonnet son bann drwa, i ti reste anprizonnen dan bokou sans e i pa ti met son prop desten. Son laliberte ti ganny determinen par sa Gouvernman ki ti la. Sa byensir in vedir ki SPUP, SPPF ek Parti Lepep atraver zot dirizan ti'n stanp zot lotorite lo nou bann sitwayen, sa ki zenn konman sa ki vye. In vreman en lalit pour ranvers sa sityasyon, me nou remersye Bondye ki apartir Septanm 2016, savedir 2 an pase, lepep Seselwa pe konmans viv dan en nouvo peryod son listwar. E ozordi, gras a 15 lo 10, nou Konstitisyon pe reganny en nouvo souf. E sa i fer ki Seselwa pe finalman briz sa bann baryer ki anpes li bouz devan. E an 2018, Seselwa i kapab debout pour son drwa e Gouvernman i bezwen met en leson kapital an tet a tou moman. Se lepep Seselwa ki anploy li e sa pep pa pou zanmen aksepte okenn direksyon dan ki ou pe anmenn li, amwen ki i satisfe. Ozordi nou dan en sityasyon kot zisteman lepep Seselwa pa satisfe. E se pour sa rezon ki mon pe table sa Mosyon. Mr Speaker, sa ki Msye Faure i apel mon manda, i enn ki ou kapab poz en kantite kestyon lo la. Premyerman, in konmans avek bokou boulvers. An 2015, sete pa Msye Faure ki ti kandida prezidansyel, me plito Msye Michel. Pour premye fwa, eleksyon ti al dan en dezyenm tour e nou ti war ki lakantite voter dan dezyenm round ti ogmant dan en fason mirakile. En pe parey letan Zezi ti miltipliy dipen ek pwason pour nouri 5000 dimoun. E sa ti fer ki rezilta final ti donn Msye Michel 193 vot anplis ki mwan konman kandida Lopozisyon. Sa ti swiv avek en case kontroversyel devan Lakour Konstitisyonnel. Sa manda Msye Michel ti termin dan en fason souden atraver en lanons lo SBC e anba ansyen Lartik 55, mye koni konman pas baton par tou Seselwa, Msye Faure ti pran labar. Eski sanmenm ki Msye Faure i apel mon manda? Si ou demann mwan, mon pou dir avek ou ki lefe ki Lartik 55 in ganny amande e nepli annan pas baton, Msye Faure ti'n devret fer keksoz pli onorab posib depi an 2016, an 2017, sorry, letan sa Lartik dan Konstitisyon ti ganny sanze. I ti'n devret envit lepep Seselwa pour swazir libreman lekel ki zot anvi diriz zot atraver en nouvo eleksyon prezidansyel. Msye Speaker, bokou in pase depi Oktob 2016, kan Msye Faure in ganny deklare Prezidan. Pa oubliye ki i fer trwazyenm dimoun ki rantre State House san premyerman pas atraver bwat vote. Ozordi, i kler ki Seselwa in dir ki zot pa anvi okenn Prezidan konmans zot manda dan sa fason ankor, me ki zot plito oule bann Prezidan ki pas zot tes atraver bwat vote, setadir dan en eleksyon, e non pa ganny zot license en Dimans apre midi dan en lanvlop. Sa i fer ki nou, dan Lopozisyon, nou pou kontinyen refer lo sa sityasyon aktyel konman en peryod tranzisyon, ziska ki nou ganny nouvo eleksyon prezidansyel. Msye Faure i konn sa tre byen, son Gouvernman i konn sa, Lasanble Nasyonal i konn sa, e alor, Mr Speaker, sa Mosyon i demande ki sa tranzisyon i terminen e ki lepep Seselwa i ganny sa posibilite pour li swazir lekel ki i anvi konman son dirizan anler State House. An dizan sa, Mr Speaker, mon oule ensiste ki dan sa swa, personn pa devret menm enpoz, esey enpoz li lo sa pep, akoz nou pep ozordi i konn swazir. I devret enn ki lib, kot tou dimoun ki krwar ki se li ki devret vin Prezidan i kapab partisip libreman. Mon dir sa malgre ki ozordi LDS ki parti politik ki pli aktiv e pli gran, e ki dan dernyen eleksyon ti ranport laviktwar par distrik, savedir 15 lo 10, e osi par vot popiler, anviron plis ki 200 vot, 400 menm, plis ki okenn lezot parti, spesyalman sa enn ki ti sorti dezyenm, Parti Lepep. En eleksyon par lepep Seselwa i ava donn lepep Seselwa en gouvernman ki i merite. Akoz, Mr Speaker, mwan mon en dimoun ki toultan dir, si ou al dan en restoran e ou order en pwason griye, ou pa kapab ekspekte ganny en stek bef. Mr Speaker, en parol ki nou tann ase souvan ozordi se, Sesel i pli gran ki nou tou. Mon kontan filozofi deryer sa parol. Mwan osi mon servi sa lekspresyon, me malerezman ozordi i resanble ki sa pe senpleman vin en zoli parol ki fer zorey kontan, me son realite i lwen avek sa mo. Deplizanpli, se pa Sesel ki pli gran ki nou tou, me lafason ki nou pei pe ganny dirize, i kler ki serten in fini krwar ki se li ki pli gran ki Sesel. Sa pe fer ki pti Sesel pe drive. Son pep pe viv dan lensertitid, e nou nasyon nepli annan en vizyon ki pou donn li en rev, e alor nouvo lenspirasyon pour li krwar dan son lekor e dan son pei. De semenn pase, mon ti dir ki dan nou fanmir Seselwa, i annan de sinyatir ki mon kontan. Sa se sinyatir Lespoir ek Lesperance. Zot reprezant de kalite ki lev moral nenport dimoun. E nou menm refer avek Bondye li menm konman nou sours lespwar e nou sours lesperans. Malerezman ozordi, Mr Speaker, lespwar ek lesperans nou pep pe diminyen sak zour. E la Seselwa pe rod konsolasyon dan en lot sinyatir Seselwa. Nou pe rod nouvo konfyans pour nou avans devan e mars avek nou latet leve ver en nouvo desten kot nou tou nou pou fyer e nou pou repran kontrol nou lavi ek nou desten. Mr Speaker, Sesel pe vir an ron e nou lavenir pe vin pli sonm sak zour ki nou viv. Se pour sa rezon ki nou bezwen sa nouvo direksyon, e sa i konmans avek bwat vote. Nou lapel bomaten, se pour dir avek Msye Faure ki nou napa nanryen personnel kont li. Parey ki nou viv konman en pep an armoni, nou kontan li konman en frer Seselwa. Personn pa swet li okenn ditor, okenn dimal. E menm apre ki mon'n prezant sa mosyon, ki mon konnen i eksprim santiman mazorite dimoun isi dan sa Lasanble, malgre ki pa tou ki pou ganny sa kouraz pou vot an faver, mon pou kontinyen koz avek li. Nou lanmitye pou kontinyen. Mr Speaker, napa okenn kapris fase la. Nou pe plito koz lo sa ki sipoze pli gran ki nou, e sa se nou pei Sesel avek son pep Seselwa. Sitiasyon dan nou pei i grav. E fodre nou not sa byen menm. Ozordi, si nou pa pran en aksyon imedyat, nou pou fini parey sa bato Kenya lo brizan, e pou annan konsekans grav. Konsekans pli grav, Mr Speaker. Nou pe deza mars lo en semen kot tro bokou zenn Seselwa pe perdi zot lavi. Sa dan li menm i devret fer sonnen bann sirenn dan nou lavi konman en pep. Nou devret rekonnet ki i annan en sitiasyon lirzans e ki lanbilans ek Fire Brigade pe rod semen pase. Malerezman, nou bann dirizan pe kontinyen dray dan milye semen e dimoun pe mor pe espere. Konpran mwan byen, sa ki annan zorey pou tande e sa ki annan lespri pou reflesir. Nou pei i dan en leta dirzans e si nanryen pa arive, kabri pou manz tou salad e nou pou vin en pep malere. Mon pa en fo profet ki vin fer dimoun per e senm lafreyer. Mon senpleman en Seselwa ki pe regard en pe pli lwen e mon pe regard otour mwan e pe dir sa ki mon war an servan menm linet ki ou ek mwan nou servi. Alor, eski nou kapab reste trankil? Mr Speaker, nou lazenes pe perdi konfyans. Nou lazenes i bezwen lespwar. Parey nou dir an Angle, zot bezwen, zot pe rod hope, H-O-P-E. Akoz nou annan sitan problenm dan lekol, ziska etidyan i bat teacher, sov lekol, al fer seks an brit e pa aprann. E la nou'n ariv en nivo kot mwens ki 200 etidyan ki ganny grad C, B, A. Zanfan napa en lank, Mr Speaker, pour zot annan stabilite. Lafanmir in kase avek drog ek lezot fleo. Pri lavi in tap zot, 40% lapovrete e zanfan napa direksyon. Paran i konsernen avek tenir zot prop lekor debout e souvandfwa napa letan pour sa ki zot anmenn dan sa monn. Eski nou pa soke letan nou regard laz bokou sa bann zenn ki dan laliny metadonn? Eski nou pa soke sak fwa nou antann ki en lot nou zenn in pran son lavi? Eski nou pa plere letan nou war en zenn fiy anba laz pe ganny abize avek en adilt ki menm pran plezir pour fer en video son leksplwa, konmsi in ganny en meday lor dan Zwe Olenpik? Nou pei pe drive e berze an sef, dirizan prensipal, pa pe kapab pran aksyon apropriye. E se pour sa rezon ki nou bezwen repran labar nou pei e retras son larout ver en por kot nou pou kapab sov nou zenn, donn zot en lespwar pour en demen ki ava donn zot motivasyon pour leve, aprann, annan disiplin ek respe, tou an konesan ki i pou ganny sa plas travay son rev e a son tour kree sa zenerasyon ki pou kontiny sa lalit. Wi, Mr Speaker, nou devret konsernen. E sa konsern i devret fer nou pler pour nou lazenes ozordi, an mezir ki nou leker i bat byen for pour ganny nouvo kouraz, pour les nou determinasyon donn nou kouraz pour briz sa curse ki pe anpandan par lao nou ek nou pei. Mr Speaker, lepep Seselwa i dezapwente avek lafason ki Legzekitiv pe diriz nou pei. Legzekitiv i annan koman son latet Msye Faure. Mon mosyon i fer kler ki se pa zis mwan ki pa satisfe, se lepep Seselwa. E la mon bezwen osi dir se bann MNA Parti Lepep osi ki pa satisfe. Isi dan sa Lasanble, mon tann bann dezapwentman ganny eksprimen tou le semenn. E sak fwa ki en MNA, nenport ki kote latab, i bezwen pran son telefonn pour fer en demars pour en sitwayen ki an prensip sa biro kot in ale ti'n devret asiste li, sa i apel dezapwentman e linefikasite. Mon war tro bokou sa sityasyon partou kote dan bann desizyon ki ganny pran. E sa i fer ki ozordi nou annan en Legzekitiv ki pe trenn son lipye e tro souvan travayer ordiner pa trouv sa leadership ki zot ekspekte. E konsekans, se lepep Seselwa ki ranmas lepo kase. En randevou oubyen en vizit kot Prezidan i senpleman ranpli avek promes o komansman, me sa i fletri byen vit e ganny ranplase avek fristrasyon. Ozordi nou tann zis problenm ki fer nou soke. Anba direksyon Msye Faure, nou pa pe trouv solisyon ki pou anmenn nou devan. Nou'n pri lo en gran ronpwen e nou pe zis kontinyen fer letour. Letan mon pe koze, i annan omwen 10 morso lalwa devan Lasanble ki Legzekitiv in anmennen ki pa ankor kapab pase akoz gouvernman pa konnen ki i pou fer. Sa se bann lalwa gouvernman. Serten in ganny anmennen apre retire, lezot in ganny anmennen san vreman regard tou son konsekans e san konsiltasyon profon, e lezot ankor i annan tro bokou fot. Si dan en sel morso lalwa nou dekouver 173 fot, apre ki Konsey Minis in fini egzamin li, eski sa pa montre nou ki nou dan en gro problenm? Tou Minis i annan konseye spesyal. Eski zot pa fer sir ki sa bann fot i ganny korize? Me pli enportan, Mr Speaker, eski gouvernman li menm i pa lir sa bann morso lezislasyon? Me partou, Mr Speaker, nou war ki napa konsiltasyon. Souvandfwa, letan nou pe vin diskit en morso lalwa, nou dan LDS nou fer li nou devwar pour diskit avek bann sekter ki pou ganny touse par en tel lalwa. E se la ki nou dekouver ki zot pa'n ganny konsilte e ki konsekans tel Lalwa pou grav e pou afekte nou pei. Swa Msye Faure pa pe ganny enformen lo kwa ki pe arive dan son gouvernman, swa zot pe koz manti avek li, oubyen i konnen e i pe zwe pa konnen. Nenport kwa ki larepons, en keksoz i kler. Nou pei pa pe ganny direksyon definitiv ki pou anmenn li devan, e son konsekans se nou pep ki pe ranmas lepo kase. Mr Speaker, letan Sesel pe ganny akize pour trafik imen akoz en departman pa pe fer son travay parey i devret fer, e etranze pe reste e travay san permi valid, lekel ki nou pou blanmen? E lakestyon ki tou Seselwa pe demande se si napa koripsyon ki pe kontinyen arive, akoz annou pa oubliye ki menm sa bann ki ganny faver i osi koze apre. Wi, Mr Speaker, mwan mon pou dir byen for ki i annan koripsyon dan tou sa bann zafer. I annan dalon ki pe ganny soutire, i annan bann laranzman malsen ki pe pase, e Legzekitiv pe fail nou pei ek nou pep. Msye Faure in fail pour pran aksyon apropriye senpleman akoz i bezwen zwe bon boug, e i pa anvi mont lo lipye personn akoz sa komodite presye ki apel vot. En dirizan, en Prezidan, i bezwen fer son travay dan lafason ki i devret. Parey tou travayer ki fail pour fer sa ki i devret fer, i pas atraver aksyon disipliner. Dan sa sitiasyon aktyel, aksyon disipliner se pour li retourn devan lepep Seselwa pour nou pran en nouvo desizyon. Si zot pardonn li e elekte li, bonn sans. Me si zot desid otreman, sa ki pran sa sez i ava bezwen travay dir pour remet sa tren lo ray. Mr Speaker, letan Egzekitiv i kontinyen zwe musical chairs avek Minis, en zour enn i ansarz en Minister e avan menm ki in konnen ki mannyer sa Minister i fonksyonnen e met en plan konkret ater, i ganny transfer. Eski sa pa fer piblik fristre? Eski sanmenm ki apel donn konfyans nou pep? Anba Msye Faure, dan sa 2an, in annan kat Minis Lagrikiltir. E tou son bann Minis in pas dan plis ki en Minister. Sa bann ki ti a pe fer en bon travay in ganny met deor. E sa ki ti feb avan vin Minis in retourn konman sef dan sa bann menm Minister. Seselwa, i annan tro bokou konfizyon ozordi dan nou pei. Nou pa pe avans devan, Mr Speaker. Nou pei i lo poz e sa Mosyon pe demande ki nou reflesir, nou analize e nou dekouver si vreman se sa ki nou anvi pour nou desten. Parey nou ser Mina, mye koni konman Dyanman Nwar, ti dir nou Dimans dan rali LDS Pointe Larue, ouver nou lizye, netway nou zorey e servi nou lespri. Li in fer egzakteman sa e se pour sa rezon ant dernyen fwa kot i ti debout lo stage Parti Lepep, ozordi i a pe debout lo stage LDS. Mwan, Mr Speaker, mon pou fer en lapel avek Msye Faure pour fer sa ki pli onorab posib e pour retourn devan sa pep Seselwa e les li pran sa desizyon. Si i kontan ek lafason ki keksoz pe deroule, omwen nou ava konnen ki desizyon nou tou nou bezwen pran, akoz sa sitiasyon kot nou ete pa prodiktiv. Mr Speaker, pour montre ki vreman Msye Faure pa pe pran bann desizyon saz e ki nou pei napa direksyon, nou bezwen senpleman regard sa size nou sitwayennte. Nou'n ganny konfirmasyon ki menm dimoun ki pa ankor fer nanryen pour Sesel, me ki dapre Msye Faure i annan potansyel ganny meday lor dan naze, in ganny nou nasyonalite. Depi ki i Prezidan, 59 dimoun in ganny kado nou nasyonalite, konmsi sa ti en biye 100 roupi dan son pos ki i donn sa ki i anvi. Mr Speaker, nou nasyonalite, savedir sa mark ki nou'n gannyen konman Seselwa, akoz nou lonbri oubyen lonbri nou granparan in antre dan sa later Sesel, in ganny degrade pour vin egal en meday lor dan Zwe de Zil ki napa okenn lor ladan. Bann misyoner ki zot travay prensipal se pour rod sitwayennte lesyel pour zot menm e pour zot pep, in ganny delivre, in ganny delivre nou sitwayennte konman en kado sorti kot Prezidan, menm si zot pa ti demande. Nou'n ganny en long lalis yer, Mr Speaker, e nou'n menm dekouver ki lalwa pa'n byen ganny aplike e ki tou sa bann sitwayennte i ilegal, e sa i fer ki Msye Faure in menm kas nou Konstitisyon. Msye Faure i zis fer kado nou sitwayennte, konmsi parey Bonnonm Nwel i anmenn kado pour tou dimoun. Eski nou pou zis kontinyen dan sa direksyon e reste trankil? Parey sa pti sanson spirityel i dir, si nou pa loue, ros pou loue. Dan nou ka, si nou, nou pa dir, zenerasyon fitir pou dir e zot pou kondann nou. Mr Speaker, partou kot ou touse, ou war en ladministrasyon ki'n perdi direksyon. Mon envit tou dimoun pour fer en refleksyon serye, e si zot fran avek zot lekor, i evidan ki nou pou idantifye en mank leadership e en mank direksyon. Tousala se bann sentonm kot lanmen drwat pa konnen ki lanmen gos pe fer, e son rezilta se ki sakenn i fer sa ki pour li, e se lensertitid ki renye. Pran par egzanp bann pasyan Seselwa ki pe fer dyaliz kot Sant Renesans. Mr Speaker, i annan en let kot Minis Larose, dan son kapasite konman Minis, i konfirmen ki in dakor pour pey tretman Seselwa ki fer dyaliz laba, akoz apre tou, menm si zot ti fer li sa tretman lopital, zot ti pou pey parey. Sa let, Mr Speaker, i la dan mon lanmen, date le 13 Avril 2018. Sa let ki Minis Larose ti sinyen, i ti fer letan i ti Minis Finans dan gouvernman Msye Faure. E Msye Jean-Paul Adam, ki ti asiz dan menm Konsey Minis, i ti deza Minis Lasante. Akoz ki aprezan, an 2018, Septanm, sa menm gouvernman i sanz son zistwar e dir ki zot pa pou peye? Mr Speaker, sa i montre klerman ki zanmen ou kapab annan lasirans avek sa gouvernman, menm si en moman zot tenm sete lasirans. Me dan sa ka spesifik ki mon pe koz lo la, kot pasyan pe plede pour zot lasante, nou osi war en mank konpasyon. Mon demann mon lekor, kote nou pe ale? Mr Speaker, ozordi apre tou sa bann deba ki nou'n fer lo pri lavi, sa ladministrasyon i reste sourd lo Seselwa. Lasanble Nasyonal, avek sipor 100% manm, in fatige donn bann propozisyon lo ki mannyer gouvernman i kapab entervenir pour asire ki nou pep i ganny en meyer deal, swa atraver STC oubyen avek biznes an zeneral. Propozisyon i mont State House, promes i ganny fer, me malerezman aksyon i manke. Sa i fer ki nou pep i kontinyen trimouse, tandi ki Parti Lepep i kontinyen ranmas 800 mil roupi tou le mwan avek STC ki reprezant lasyer Seselwa. Kartel i kontinyen miltipliye dan nou pei. Seselwa ki konmans en pti biznes lenportasyon ki pe marse, i soke letan i ariv kot serten laboutik e ganny dir, nou pa pou kapab kontinyen aste ou marsandiz, akoz sa ki ansarz kartel in dir zot pa, in dir zot pa bezwen aste avek lezot dimoun. Mr Speaker, mwan mon konn en Seselwa ki'n bezwen zet marsandiz pour lavaler 250 mil roupi zis akoz sa kalite kartel. Seselwa i trimouse, me malerezman zot napa en gouvernman ki vin lo zot kote pour siport zot. Kartel ki renye, money changer ki kontrol pri deviz, e pri lavi i kontinyen ogmante, e travayer etranze san GOP i zwir lo lasyer sa pep. Eski sa pa bann sentonm kler ki sa gouvernman in perdi son gouvernay, e ki Sesel i parey en koko lo kannal ki ganny bate isi, bate laba? Konmdir sanson popiler SPPF, eski i pa ler pour kaptenn aranz sa bato? Me dan nou pozisyon, se sa pep ki pou aranz son bato e met kaptenn ater trankilman. Mr Speaker, dan sa menm laliny, nou war sa bann pti biznes zis pe ganny koudpye partou kote. Bokou etranze ki vin travay isi dan laboutik, apre nou war zot pe fer snacks. E alor, ankor enn fwa, lotorite pa ni menm konnen kwa ki pe arive dan lakwizin sa bann laboutik. Tandi ki en Seselwa i a bezwen fer tou kalite tes avan ki i ganny en license. Tousala i fer, Mr Speaker, ki Seselwa in fatige, Seselwa i dekouraze. E zour apre zour, dimoun pe vin ankoler, senpleman akoz zot pa war en solisyon pour zot problenm, me plito keksoz i vin pli pir. Mon pe senpleman met devan zot sa ki mon eksperyanse letan mon koz avek mon frer ek mon ser Seselwa. Mon demande ziska kan eski zot pou bezwen sibir sa kalite tretman? Mr Speaker, ziska kan eski sa gouvernman pou kontinyen les Seselwa pas dan en tel sitiasyon e pa ofer solisyon ki tre senp? Mr Speaker, sa ladministrasyon pe fail lepep Seselwa. Dimoun pe vin malad avek tansyon ek malad leker senpleman akoz zot fristre. Minis i vin dan Lasanble e letan ou demann zot kestyon, souvandfwa zot pa konn larepons oubyen zot donn ou enn ki kontrer avek avek sa ki sitwayen pe pas ladan. Mon rapel letan mon ti demann kestyon lo pick-up elektrik pour La Digue, Minis ti reponn ki sa pa aplikab pour pick-up, me pour taxi. E pourtan dan mon lanmen ti annan en let kot en zabitan ti'n ganny dir fodre i anmenn en pick-up elektrik oubyen hybrid. Se dan sa bann pti demars ki presyon i monte. Seselwa pe gaspiy plis letan ek lenerzi pe rod bann keksoz senp. Alor mon demande ki si sa gouvernman pa kapab delivre dan bann keksoz ki senp, ki mannyer i pou anmenn nou pei pli devan? Prizon, menm zafer. Sa gouvernman pe rod finansman pour konstri en sant reabilitasyon pour bann adik eroin. Dizon nou konpran sa largiman. Me ki mannyer nou pou kapab siport sa, ki mannyer nou pou kapab siport sa, kan dan prizon, en batiman antoure avek miray ek gard arme, e ki en landrwa rezidansyel, drog pe valse, e kondannen i ganny entrodwir avek sa pwazon laba. Lezot i fer zot biznes par telefonn, e lezot ankor i ganny touye akoz lapoud. Me tanzantan, Mr Speaker, nou ganny en distraksyon. En distraksyon ki dir nou, zot pou swanny lisyen eran, zot pou train lisyen, oubyen zot pou konmans bokse. Mr Speaker, tousala se bann distraksyon pour bat latet Seselwa. Larepons i tre senp. Zot pa konnen ki zot pe fer e napa okenn plan. En zour se Gurkha ki solisyon, en lot zour se Tanzanyen. Kwa lot? En dimoun i ganny anvoye prizon akoz i pa pey alimoni, olye ganny anvoye travay pour ganny larzan pour swanny sa pti zanfan, sa pti inosan. E ladan menm, Mr Speaker, i perdi son lavi, konmsi i ti'n ganny kondann a mor e in al laba pour ganny egzekite. Seselwa, se sa ki pe arive dan nou pei ozordi. Annou reveye, annou regarde e annou pas lo aksyon. Mr Speaker, nou pe rod konstri en baz Coast Guard Seselwa lo Assomption. Mon fer kler, en baz Seselwa. Me ki lankourazman nou pou gannyen e ki sipor ki nou pou donnen kan en bato i kapab rantre 1 kilomet avek Victoria e mwens ki 2 kilomet avek baz Coast Guard e zot pa kapab detekte li? Si ti en bato teroris, zot ti'n fini detri erport, por e Victoria li menm. Mr Speaker, mon pas mon letan sekwe mon latet. E ansanm avek lepep Seselwa, mon pe demande, ziska kan eski sa sirk pou kontinyen? Eski Sesel in ganny redwir pour vin the Circus of Samoa? Mon dir non, e mon envit Seselwa pour nou repran nou desten avek sa gouvernman ki pa serye. Ozordi nou tou, Mr Speaker, nou pou rekonnet ki i annan plis drog dan nou pei, me personn pa ganny arete. Mr Speaker, malerezman, larepons i senp. Koripsyon in anvai e i an deor kontrol. Trafiker i dir biznes zanmen ti osi bon parey konmela. Rapor i ganny fer, me ladministrasyon i reste trankil. Nou ganny dir ki zot konn tou trafiker, me ki son rezilta? Mr Speaker, sa i vin parey ou zanfan ki dir ek ou in fer tou revizyon pour son legzanmen, e i menm vin ankoler avek ou letan ou mansyonn li revizyon, Me selman letan ou ganny son report, in ganny 30 lo 100. Annou aret zwe avek sa pep ek sa pei. Annou reveye pour nou rekonstri sa pei, akoz ozordi avek sa ladministrasyon nou pe roul dan direksyon presipis. Mon pe demann Msye Faure pour fer sa ki onorab e pour retourn devan sa pep, akoz mwan parey Seselwa, nou pa satisfe avek sa direksyon dan ki nou pei pe ale. Dimoun in perdi konfyans, Seselwa pe dir, "Give us hope." Nou bezwen lespwar. Mr Speaker, mon partaz lenkyetid Seselwa ki pandan sa dernyen 2 an anba Prezidans Msye Faure, nou'n trouv en deteryorasyon malgre sa rol konstriktiv e pozitiv ki mazorite LDS dan Lasanble i zwe. Nou'n aprouv de Bidze ki an prensip i reprezant progranm Gouvernman. Malerezman ki nou'n war? Proze kapital tel ki konstriksyon lakaz dan sa progranm 24/24/24 pa'n ganny realize. E pourtan larzan i dan Bidze aprouve par nou Lasanble Nasyonal avek sipor LDS. Bokou proze kapital kot lopital, kot i konsern lasante osi, pa'n ganny realize. E byensir nou'n ganny bokou leskiz. Larzan ki'n ganny bidzete in bezwen retourn dan Fon Konsolide senpleman akoz zot in fail pour pran aksyon. Mr Speaker, lo lot kote, nou'n war bann proze tel ki Music Stadium ki ti konmans konman en proze 6 milyon, finalman ariv plis ki 22 milyon roupi. E si ou azout sistenm son pour sa, sa sonm total pour sot 40 milyon roupi. Nou'n war move zestyon Gouvernman dan sa problenm fungus kot Bibliotek Nasyonal ki fer ki ozordi sa menm Gouvernman pe vin devan Lasanble pour rod 60 milyon roupi pour rezourd sa problenm e en lot 30 milyon roupi pour pey konpansasyon bann dimoun ki'n ganny afekte. Mr Speaker, zis mazinen kwa ki nou ti a kapab fer dan sa pei avek 100 milyon roupi. Mr Speaker, tou Seselwa ozordi i konn sa komite ki apel FPAC. Zot in war nou an aksyon. I enportan ki mon mansyonn sa akoz FPAC i pa reprezant zis LDS, me i osi annan trwa manm Parti Lepep lo sa komite. E Mr Speaker, parey ou konnen e parey tou bann manm i konnen, zanmen mon pa mank lokazyon pour mon montre mon lapresyasyon pour sa travay serye ki sa komite i fer. Nou tou ansanm nou met lespri e nou met politik dekote e nou fer sa travay. Me Mr Speaker, nou fer bann lenvestigasyon, apre nou fer rapor ki ganny sinyen par tou manm. E fodre dir ki ziska prezan napa en sel rapor ki en manm in deside pa sinyen. Me kwa ki arive apre? I malere pour dir ki ziska prezan zanmen nou'n deza tande ki Msye Faure konman Sef Legzekitiv in pran en sel aksyon kont okenn zofisye dan son Gouvernman. E pourtan in annan tro bokou. Sa i montre en latitid mank serye. E parey mon ti dir pli avan, en dirizan ki pa kapab pran desizyon pangar i ava perdi sipor, i pa devret pe diriz nou pei. Mr Speaker, dirizan en pei i annan responsabilite pour li diriz sa pei dan semen ki byen pour son pep. E menm si i son siporter ki pe kas lalwa, i bezwen entervenir e pran aksyon neseser. Akoz zisteman se Sesel ki pli gran ki nou. Se Sesel ki pli gran ki sa dirizan. E i pa en siporter oubyen en voter potansyel. Mr Speaker, pli boner mon'n osi koz lo bann lalwa. E la mon bezwen eksprim mon dezapwentman ki de lenstitisyon enportan, savedir Komisyon Anti-Koripsyon ek Komisyon Elektoral, i ankor pe atann nouvo morso lezislasyon. Pour zot kapab fer zot travay pli byen, zot bezwen sa bann lamannman. Me malerezman Gouvernman li menm pa ankor kapab tonm dakor lo kwa ki pour ganny mete dan sa bann morso lalwa. Problenm souvandfwa i refoul lo nou dan LDS. Dimoun deor i demande, par egzanp, oli reform elektoral? E zot montre ledwa lo nou konmsi nou ki pe trenn nou lipye. Larealite se ki tou bann reform elektoral i anler State House e se zot laba ki pe trenn zot lipye. Anmenmtan dimoun i fer konplent lo Komisyon Anti-Koripsyon akoz zot anvi war aksyon. E byensir zot anvi war en bon pe sa bann milyon ki'n disparet retourn Sesel. Mwan mon dakor avek sa e mon siporte. Me si zot lalwa napa ledan e si zot ankor pe espere, byensir napa nanryen ki pou arive. La ankor enn fwa Mr Speaker, i malere ki apre se lezot dimoun ki ganny blanmen, kan ofet tou responsabilite i dan sa lakaz ki annan de gro baro, son semen i la ou pas obor Lorloz e ou mont anler e ou ariv laba. Mr Speaker, tou sa ki mon pe dir i montre ki nou bann lenstitisyon pe afebli. E letan sa i arive, dousman dousman nou pran semen pour nou vin sa ki Angle i apel a failed state. En leta ki'n fail. Malerezman se sa ki pe arive. E i kler ki Seselwa i bezwen reveye e konpran sa byen kler, afen ki nou ava kapab bouz devan e fer nou pei vin nou lafyerte. Kan en lenstitisyon sitan enportan parey Lapolis i ankor dan gran difikilte e nou war gard pe maltret dimoun, flank kalot sitwayen oubyen les sitwayen ki dan minot ganny bate par zofisye sekirite prive, i montre gravite nou sityasyon. Onorab Churchill Gill ti byen dir ki nou bezwen ansenny nou Konstitisyon. Me malerezman nou kontinyen war sa bann ki'n sipoze aprann sa menm Konstitisyon pe vyol li, enkli, malerezman, parey nou'n war yer, enkli Prezidan Larepiblik. Mr Speaker, vreman nou pei pe pas dan en faz kot nou tou nou devret konsernen. Ozordi plis ki yer nou zabitan i ankor pe demann kestyon lo lakaz ek later. Sa ki'n pran son responsabilite e met son pti larzan lo kote i kontinyen war li dan sityasyon pa konnen. Dimoun i vin vye pe espere e letan laz i monte i rantre dan sa lot sapit avek tit ou tro vye. Si travayer i manke pour ede rezourd problenm, anploy nouvo dimoun e donn en bon lapey. Me eski se linefikasite ki pe permet sa mank aksyon? Wi, se sa ki mon krwar. E se la kot mon repete ki nou problenm i avek direksyon nou pei. E parey sa parol ki bokou Prezidan i met lo zot biro i dir, "the buck stops here". Responsabilite final i avek sa Prezidan e non pa avek dimoun anba li. Alor mon espere ki nou ava aret dir sa parol ki Prezidan i ok, me se bann dimoun anba li ki pe trenn zot lipye. Mr Speaker, tou coach i sanz zwer ki pa pe zwe alaoter. Kwa ki anpes Msye Faure fer parey? Mr Speaker, ozordi nou kontinyen koz lo lekonomi ble. Me mon konnen ki poudir letan ou koz ek peser ek lezot dimoun ki dan sa domenn, ou antann zis problenm ek konplikasyon. Nou koz lo lekonomi ble, me selman... Sorry, Mr Speaker, nou koz lo lekonomi ble, me selman nou por i anba paviyon rouz pour Lanmerik. Kot si serten travay imedyat pa ganny fer, bato kargo ki pas dan nou por pa pou kapab rantre Lanmerik. Peser longliners i kontinyen dan difikilte e si zot pa fer zot prop demars e enport zot bann zouti travay, zot pou reste anmare avek por, tandis ki loan ek lentere i kontinyen ogmante avek labank. Leksplwatasyon nou bann resours maren pe kontinyen ganny fer san ki bann lazans tel ki SFA i byen ekipe pour donn nou pli bon lendikasyon posib lo ki leta sa bann resours. Eski nou vreman serye? E sa bann ki pe diriz nou pei, eski zot pe vreman pran traka sa bann operater, oubyen zot senpleman ganny plezir letan konsep lekonomi ble i ganny mansyonnen dan bann foronm enternasyonal? Mr Speaker, mon osi trouve ki anba Msye Faure nou pe kontinyen avek sa menm leta despri ek nou pa ek nou. I vre ki i pli difisil pour met sa polisi an pratik ozordi, vi ki Seselwa i konn pli byen son drwa. Me an menm tan nou war vilen figir sa latitid letan Msye Faure i fer serten lapwentman lo bann board, kot i war li koman en lobligasyon pour nonm bann ansyen politisyen Parti Lepep an priyorite. Tou resaman, nou'n war li nonm ansyen Minis Jacquelin Dugasse koman Chairman Board Pension Fund. Tou dimoun i konnen ki Msye Edwin Palmer ti en lobstak pour zot, akoz i ti pe kestyonnen e i pa ti pe les nanryen pase. La, konmdir Kreol, zot in ganny zot zwer e bal i ava rekonmanse. I menm latitid lo bann lezot board ankor. Sa i montre ki Msye Faure pe kontinyen fer sa distenksyon. E mwan mon kondann sa tel latitid, akoz i pa fer nou okenn dibyen koman en pep e i pa bon pour nou pei. Msye Speaker, letan mon pe terminen, i enposib pour mwan pa mansyonnen ki depi ki Msye Faure in pran son sez State House e avek sa nouvo latmosfer politik kot LDS in travay dir pour retir lafreyer dan nou pep, donn zot kouraz e nou'n reisi fer zot konn zot drwa, nou'n reisi war plizyer group dimoun eksprim zot fristrasyon ek lakoler par fer bann demonstrasyon obor Lorloz. Travayer lasante, ledikasyon, Air Seychelles, driver pickup ek lezot ankor in bezwen fer tande zot lavwa, menm si zot ti konmans par koz avek bann lotorite konsernen. Pour bokou sa bann group dimoun, problenm i ankor la, napa solisyon ki zot in gannyen. Eski sa pa montre nou ki vreman nou pei pa pe al dan sa bon direksyon ki nou ti a kontan koman en pep? Eski pa i montre nou ki nou pep i bezwen ganny sa loportinite pour zot deside lekel gouvernman ki zot anvi? Wi, Mr Speaker, in annan gro problenm dan sa manda ki ti konmans an 2015. E alor an 2018, lepep Seselwa pe dir, annou remet keksoz drwat e annou ganny nouvo eleksyon prezidansyel. Mr Speaker, mon pa kapab aret sa mon prezantasyon san dir ki an plis ki sa, ozordi Seselwa i kontinyen trimouse, i kontinyen fer fas avek en pri lavi ki napa okenn siny ki gouvernman i enterese pour entervenir pour fer li desann. Sa 5 sou ki Seselwa i gannyen e met dan son pos i pa ase pour li kapab fer fas avek lavi. E alor mon espere ki pour dir pandan sa deba e osi dan bann semenn ki vini, nou ava kapab ankor enn fwa koz lo sa size e fer nou pep konnen ki pour dir, wi, nou konsernen avek zot sitiasyon. Mr Speaker, mon Mosyon i lir koumsa. Lasanble Nasyonal i eksprim, premyerman, son gran dezapwentman dan lafason ki Legzekitiv pe diriz pei. Dezyenmman, son konsern profon ki napa aksyon efektiv dan ladministrasyon pei. Trwazyenmman, son lenkyetid ki striktir Leta Sesel pe deteryore. E alor, Lasanble Nasyonal i demande ki Msye Danny Faure i pran aksyon onorab e demisyonnen imedyatman koman Prezidan dan lentere nasyonal pour permet lepep Seselwa swazir son prosen gouvernman. I beg to move, Mr Speaker.